Marhua naeng calon na talu ro tuson? Wah, na mangido mulak do naeng hepeng TTR na sinarahe. Bisa ndang ibereng au bah. Eh, ito. Marhua hamu, ito? Na martabuni do hamu? Eh, ito. Hah? Alusi hamu, ito. I do, ito. Eh, amang. Jadi boasa pola martabuni hamu, ito? Ala ro au martabuni hamu. Boasa pola mabiar hamu tu au? Eh, mabiar ma i da, ito. Dong segan nami saotik. Alana pang nga nijalo sian hamu TTR na rahe. Hape ndang jadi muse hamu hundul. Oh, i do. Jadi holan alani i pola mabiar hamu tu au, ito. Ah, ndang pala masalah, ito. Ah, ai anggo i do nga biasa iba na mangalehon TTR on molo mencalonkan iba. Ingkon siap do iba kalah, siap muse monang. I do, ito, ndang pala mabiar hamu. Ai huboto pe, dijalo hamu pe sian au, ito, saleleng on hupalean tu hamu sembako, ndang au ra dipillit hamu kan. Alani do pala mabiar hamu. Kan, ndang pala mabiar hamu, ito, nang pe ndang au na dipillit hamu. Jadi diboto ito, na so hamu dipillit hami. Ito, ito, ai bodo binoto ito. Ah, ndang pala mabiar hamu holan alani i do. Ah, ndang mungkin gabe hauonku hamu. Nga dioncop hamu hepengku saleleng on, TTR i, palean sembako. Ala ndang dipillit hamu, maksudmu gabe boha bahenonku? Gabe badaionku hamu? Ah, ndang calon na denggan songon i. Molo calon i, molo talu, talu. Ba molo monang, monang, mauliate. Kan i do tong, ito, ingkon siap do iba tong talu da, siap muse monang. I do, ito, molo mancalonhon. Jadi, ndang pala mabiar hamu. Ba mabiar ma da, ito, da. Nga nijalo hepengmu, nga niallang. Hape ndang jadi muse hamu hundul. Nga tuk godang hira hepeng sama ito, na jongjong i. Ah, tar lumayan ma nian, ito. Alai ndang pala sadia, ito. Ah, iboto ito do, anggo pala hepeng na sa i do. Aduh, kecil hit do anggo na songon i. Iboto ito do. Ai dohot pe au na pilkada on, asa i do dalanku laho pahabishon hepeng i. Ai ndang huboto be songon dia carangku pahabishon hepengki sude. Alani i do asa pangkana dohot au. Ba molo monang mauliate, molo so monang pe, ba laho hepengki. I do tong. Boha ma carangku pahabishon hepengki alani godangna? I do tong. Sedangkan on ma na, ito, ha. Adong dope lobi TTR i na so sanga hubagi na. Ha, na, di hamu ma on. Jalo ma, ito, ndang pala masalah di au i. Ah, nga hudokkon. Ai dohot pe au pilkada, ito, holan dalanku laho pahabishon hepeng i do, i do, pahabishon hepengki. Serius do na, ito? Olo. Ndang ala ni muruk-muruk. Ndang, di mobil nangkin i godang dope TTR i nga pamasuk tu amplop na so sempat dope hubagi. Buat hamu, ito, ndang pala masalah i. Godang hira dope on, ito, ne. Gabe segan iba. Ah, alai hurasa kan, ito, ndang na talu hamu. Maksudmu, ito? Na maua do hape? Na hurang suara do ra hamu, ito, makana ndang hundul hamu. Semangat ma da, ito. Oh, i do ate. Aga, mauliate ma, ito, ba. Hurimpu saleleng on aga nga talu biasa na hurangku kan. Nga talu au. Alai tahe ndang pala masalah i. Semangat ma da, ito. Hurangku kan nang pe habis hepengki. Hape on ma sada ra au ndang na talu hape. Na hurang do suarangku, asa gabe suda tahundul. Manang na ndang on dope ra tingki na hundul au ate. Adong dope ra na umbagak, na umjago sian au na laho paturehon hutanta on. Berarti ndang na talu angka na, ito. Na hurang do suarangku kan. Ah, emma ne. Mauliate ma da, ito, nion ne. I ma da, Tuhan i ma paboa hamu ndang na talu. Eh, di mobil ne nangkin TTR i. Ndang pala, ito. Asa bion. Godang dope TTR na hupamasuk tu amplop, ndang dope hubagi. Kan leni ma Julian, ito. Oh, nga sabi di hami. Oh, i do. Tusi hupalean use. Adong dope gula di jabu. Oh, bolo gula ndang husuru pe dialap beremuna da, ito. Adong dope. Miak, boras dohot gula i pe ndang husuru dialap beremuna da, ito. Olo, olo. Lena ndang bolo dialap da, ito. Oke, oke ma. Lama, ito. Ni tu dia nangkin, ito? Martadang da, ito, jabu ni Mak Sorno kan. Oh, i do. Oke ma, oke ma, Ito, da. Eh, Ito, Ito, bege, bege, Ito. Molo pajumpa annon Ito tu sude angka dongan i, angka naung manjalo hepeng sian au, naung manjalo TTR i, dokkon tu nasida, unang pola mabiar molo pajumpa tu au. Ndang pala masalah i hepeng sisongon i. Dokkon ro muse hamu tu jabu on manjalo. Olo, mangalap angka TTR na lobi i, angka sembako na lobi i, ro nang hamu muse da. Oke, Ito, da. Oke, Ito, i do tong. Molo calon i ingkon songon i do, manang na hundul, manang na daong. Ingkon tetap do iba semangat, unang gabe niosoman angka pemilih niba, niosoman angka masyarakat i, ala nga merasa iba rugi, merasa iba tong habis hepeng, ala ndang jadi dapot kursi i, ala ndang jadi iba hundul, gabe sude niosoman. Molo talu pe iba, berarti tetap burju. Unang niosoman angka masyarakat, unang niosoman angka jolma naung manjalo hepeng niba i, naung manjalo TTR niba i, naung manjalo angka sembako i, ndang boi niosoman songon i, i do tong. Adong do na niba ala talu, pintor dihandang halamanna, ndang boi lewat. Adong do na niba ala talu, dijalo saba naung dilehonna, asa naung adong be mahalangonna, i ma ala ni sogo ni rohana, ndang boi songon i. Molo calon, ingkon songon on do, siap talu, siap monang. Molo talu pe, tong las rohana. Tong bahaya. Eh, Ito, Ito, Ito. Ah, Ito. Laho tu dia, Ito? So ma satongkin jo, Ito. Laho tu dia ni, Ito? Apa laho ro, Ito? Naeng tu sangkian da, tu lapo an, naeng manuhor sira. Aha, Ito? Aga, Ito, pas ia bah. Tuani ma pajumpa sok hita. Naeng ro ian nama, Ito, tu jabumuna. Marhua Ito ro tu jabunami sonari? Aha ia na porlu? I ma da, Ito. Utangku sinarahi si 7 juta i, maksudhu naeng hubayar i do, Ito. Naeng manaruhon i do au tu jabumuna, Ito. Bah, hatop ma tor dibayar Ito. Nga dok hepengmu, Ito. Alai dok hamu ian habis taon baru do bayaronmuna. Eh, terus dia hepengmu, Ito, naeng mambayar sonari? Eh, Ito. Ai anggo ndang adong hepengku sonari, Ito, ndang mungkin bayaronku ho. Tenggo tu, Ito, ho roa. Nga adong be hepengku, Ito, laho mambayar utangki tu Ito. Hasil ni aha i? Ai nunga ditolak hamu do sude pinahanmuna i? Eh? Daong, Ito. Ai anggo pinahannami, isi dope sude i. Antong do, sadia do hepengmuna, Ito? Manang na dapotan nomor do Ito? Sipiga angka, Ito? Piga nomor, eh? Mabagi jo di iba jo antong, ah. Daong, Ito. Ah, so na olo mamasang-masang nomor songon i. Ai hasil ni tim sukses i do hubaen, Ito, laho mambayar utang tu Ito. Hasil tim sukses, Ito? Boh. Godang do dapotmu angka, Ito. Boi tarbayaronmu na sai godang utangmu. Bah, tarsongon i ma, Ito, lumayan ma. Boi ma mambayar utang tu Ito. Makana i do naeng hutaruhon tu jabu ni Ito. Nah, Ito. Alai, Ito, 1 juta ma jo hubayar da. Si 6 juta na i hutransfer ma annon. Ala nangkin i, Ito, ndang bagak jaringan, ndang boi hutarik. Da, Ito, da. Bah. Mauliate ma, Ito, da. Eh, Ito, tarboto ho do, Ito, ni rohangki. Amar sangkian, Ito. Pas ma on, eh. Cocok annon, Ito, manuhor baju ni angka bere maning mandapothon Natal on. Mauliate da, Ito, da. Eh, Ito, Ito. Aturanna nian, Ito, au do mandok mauliate tu hamu, boasa gabe hamu? Annon sisana i si 6 juta i langsung pe hutransfer. Ndang holan sahat tu jabuna hutransfer. Hulehon pe annon tamba-tambana tu Ito annon 500 ribu na i. Ndang gabe bungana i. Ibaratna, Ito, na berbagi do, ala godang do dapothu sebagai tim sukses i kan. Hubagihon do antong tu dongan kan, i dongan kan. Bah, mauliate ma parjolo da, Ito, bah. Gabe segan iba, Ito. Ah, dirimpu halak na marbunga, binatu, Ito, niba sandiri. Ah, alai mauliate godang da, Ito, da. Nga marbaju baru be annon angka bere maning, Ito. Alai, Ito, unang jo hansit roham da. Husungkun ma jo. Boha carana, Ito, mambuat songon i godang hepeng i, tim sukses do Ito? Boi sadia godang bayaron ni Ito utang ni Ito tu au. Ibaen Ito muse lobi-lobingku 500 ribu. Adong muse sisana di Ito. Ih, boha dibaen Ito? Ah, molo tim sukses sahali nai, Ito, ajak hami, ah. Manang tau iba mamora sian i. Eh, Ito, Ito. Na mura ma i anggo mangola angka calon-calon i do. Boha ma asa dapotan di iba. Ia kan, anggo nilaporhon antong tu angka calon-calon i da, 500 do per kepala asa olo halak i, ningon. Hape pinadalan tu masyarakat i kan, 300 do. Di hubaen ma songon i manang tu piga-piga halak, piga ratus halak i kan. Jadi, olo do sipata 300 hulaporhon tu atas, hape tu masyarakat i 100 do, manang 150. Bayangkon Ito ma, halihon ma, sadia ma sisana annon di au, hali sekian ribu orang. Masuk sude tu kantongkon. I do antong, Ito, makana boi au mambayar utang. Sebenarna pangomoanku, Ito, na sian tim sukses on, ndang holan si 7 juta na naeng mambayar tu Ito i. Adong dope muse lobina. Ah, ndang mungkin holan hasilna i tor hubaen sude mambayar utang, gabe aha di au? Oh, iya, wah, tapi, Ito. Wah, tabo do hape sebagai tim sukses hata Ito. Sahali nai, Ito, molo adong calon ajak au, Ito. Asa dapotan au, Ito. Boi ma, Ito. Alai piga taon nama annon tapaima pemilu kan. I do antong, Ito. Ai molo tim sukses kan, Ito, ingkon malo-malo do mangola. I ma asa nidokkon na i, tim sukses itu harus sukses. Masa tim sukses tidak sukses? Jadi ingkon malo do hita mamboan, Ito, ingkon malo do hita mangola. Molo boi, molo tolu calon i, opat manang na lima, tajonoki sude. Sian au sekian suara, ningon, hape asa adong do persenanna di hita. I do da, bah, Ito. Bah, i ma songon i ma, Ito, da. Oke, ai, Ito. Naeng tu jabu i do nangkiningan. Oke. Laho ma jo tu lapo da, Ito. Pos ma roham, Ito, terus transfer ma annon sisana i si 6 juta i, tamba ma sian 500. Silelehonku do, Ito, da. Berarti onom satonga kan, Ito? Oh, langsung tung buharam. Ndang naeng bunga, Ito. Ndang, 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 da. Oke. Oke, Ito, oke, oke. Bah, tabo ni tutu sebagai tim sukses on bah, ni. Mallapak do tutu Ito on bah. Tabo ni. Ini tim sukses, Bos. Hasil tim sukses, utang lunas. Ai do antong.